Ma bi xêr dî temaşekerdoxê rûmetinî. Ez do nê bernameyê xo de şima rê qalê kurdanê Şemsedînovan bikerî. Tarîxê kurdan de warê Kafkasya xeylê balkêş o. Tayê eşîrê kurdan binê serdestîya rûsan de ciwîyaybî. Tayînan vera rûsan şer kerdibî. Nî eşîran ra nameyê Redkanî zaf vila bîyayî yo. Çimeyanê rûskîyan de ma zaf raştê nameyê înan yenê. Tarîxê eşîra Redkan xeylê kan o. Înan ser o cigêrayox Rohat Alakom û Nîhat Onerî xeylê xebatî kerdî. Derheqê kokê etîmolojîkî yê nameyê eşîra Redkan de Nîhat Onerî meqaleyêka bi nameyê Kurdanê Kafkasya ra Eşîra Redkan nuşte. Na meqale hûmara newîye ya Kovara Cigêrayîşanê Kurdî de çap bî. Goreyê nuşteyê Onerî, nameyê tew kano yê eşîre Zîlla yo. Bado tayê çimeyan de sey Zîlan ameyo şuxulnayene. Oncîna tayê çimeyan de nameyê Redkî yan Redkan zî yeno dîyene. Derheqê pênaskerdişê Redkanî ser o çend çîrokê fekkî estê. Wextê Merwanîyan de Redkanijî dormeyê Farqînî de ciwîyayêne. Rocêke înan ra jû kêneke rayîr de raştê lacê mîrê Merwanîyan ameye. Tîya de bi kolî da lacekî ro û uza de kişt. Nî semedî ra leşkerê mîrî axmeyê Farqînî bî. Dewa Kele de mabênê leşkeran û mordemanê eşîra Zîlla de pêkewtişî qewimîyayî. Peynîye de pêro leşkerê mîrê Merwanîyan ameyî kiştene û şarê herême înan rê kirdaşkî vat gişt red kirin, bi kirmanckî pêro qir kerdî. Nî serebût ra tepya nameyê eşîre sey Redkî yan Redkan ame zanayene. Seserrî derbaz bî û baskê eşîre xeylê vila bî. Tayê baskê eşîre hetê herêma Serhedî, Kafkasya û herra Rûsya şîyî. Na cografya de Şemsetînovî mîyanê keyeyanê eşîre de xeylê balkêş î. Bernameyê ma de derheqê têkilîya Şemsetînovan û Rûsya bikerîme. Kokê nameyê keyeyê Şemsetînovan şîno seserra 18înî. Konteksê na babete de xeylê xebatê cigêrayox û tarîxnas Rohat Alakomî estê. Alakom nuşeno ke kokê Şemsetînovan nameyê Şemdîn Axayê Berzî ra yeno. Şemdîn Axayo ke lacê Silêman Axayî bî, seserra 18înî de ciwîyaybî. Lacê Şemdîn Axayî zî tarîxê eşîra Redkan de cayê girîngî gênê. Cigêrayox Alakom nameyê înan wina dano: Alî Bey, Xelîl Bey, Hesen Axa, Huseyîn Axa, Muhammed Axa, Osman Axa, Sadun Axa. Nî nameyan ra verê Alî Bey ro qayît bikerîme. Alî Bey ra zêde nameyê lacê ey Cafer Axayî zaf balkêş û naskerde yo. Tarîxnaso kurd o ke Rûsya de xebatanê xo yê akademîkî rayra beno, Nodar Mosakî bi Dîmîtrî Pîrbarî derheqê cuya Cafer Axayî de meqaleyêke nuştbî. Goreyê na meqale, Cafer Axa serra hezar û heşt sey û şeştî de Xanîya Rewanî de ame dinya. Nameyê xo yo bîn Gulî Cewer Axa bî. O ofîsero kurdo yewin o ke artêşa Rûsya de wezîfe kerdbî. Serra 1853 de sey mulazimî mîyanê artêşa çarî ya Rûsya de ca girewt. Qaso ke ma zanê, no wext mabênê Rûsya û Împaratorîya Osmanî de lejê Kirimî qewimîya. Wextê nî lejî de Cafer Axa û derezayê xo Ahmed Axa vera artêşa Osmanî têgêraybî. Kurdanê Rûsya ra di alayî ameyî viraştene. Alaya yewine tewrê mufrezeyê Erîvanî, alaya diyine tewrê mufrezeyê Aleksandropolî bîbî. Goreyê Mosakî û Pîrbarî, fermandarê alaya yewine Cafer Axa bî. Fermandarê alaya diyine Ahmed Axa bî. Tayê cigêrayoxî na çarçewe de melumatê cîyayî danê. Tarîxnas Celîlê Celîl dîyar keno ke mîyanê mufrezeyê Aleksandropolî de liqo ke 100 êzîdîyan ra amebî viraştene estbî. Ahmed Axayî teyna no liq îdare kerdêne. Yewîyê kurdî binê îdareyê mîralayê rûsî Lorîs Melîkovî de bî. Wextê lejê Kirimî de bi taybetî Cafer Axayî seba artêşa Rûsya hetkarîya girse kerdbî. Serra 1854î de fermandarê mufrezeyê Erîvanî Von Wrangelî seba îşxalkerdişê Bazîdî çend planî kerdî. Ê waşt ke bi eşîranê Bazîdî sey Heydaran û Celalî de têkilîyan virazo. Sayeyê mabênkarîya Cafer Axayî serekanê eşîranê Bazîdî bi artêşa Rûse peymane kerde. Peynîya hetkarîya eşîranê kurdan de Bazîd bi destê artêşa Rûsya amebî girewtene. Bazîdî ra dima artêşa Rûsyaya ke binê fermandarîya Murawîyovî de bî, hêrişê Qersî kerdibî. Tîya de oncîna Cafer Axayî hetkarîya xo dayê Rûsyaya çarî û Qers amebî îşxalkerdene. Lejê Kirimî ra dima mîyanê artêşa Rûse de xizmetê Cafer Axayî dewam kerd. O heta generalî berz bî. Hema ke lejê 93, yanî 1877-1878 de dest pê nêkerdibî, Cafer Axa 11înê adara 1877î de şî heqîya xo. O dem artêşa Rûse seba amadebîyayîşê lejî kurdan ra hetkarî waştbî. Lacê Cafer Axayî Alî Eşref Bey cayê pîyê xo girewtbî. Labelê mîyanê kurdan de tesîrê Alî Eşref Bey goreyê pîyê xo xeylê senik bî. O teyna kurdanê Rûsya ser o tesîrdar bî. Nî semedî ra Rûsya mîyanê kurdanê ke sînor de ciwîyayêne de hêz vîndî kerdibî. Wextê lejê 93 de ganî ma qala lajekê bînî yê Cafer Axayî bikerîme. Nameyê ey Eyûb Paşa bî. Mîyanê Şemsedînovan de karakter û hoka vînayîşî ya Eyûb Paşayî cîya bî. Î de dewleta Osmanî rê sempatî eştbî û lejê 93 ra çend aşmî verî wezaretê teberî yê dewleta Osmanî rê waştîsnameyêk nuştbî. Ey pê cerga xo ya ke sesê keyî ra ameyêne viraştene bext waşt. Tebî îdareyê tirkan nî waştîsnameyêkî rê cewabo bîyayî da. 18înê teşrîna verêna 1877 de Eyûb Paşa û sesê keyê ci sancaxê Bazîdî de ameyî cakerdene. Yeno fikirayene ke cerga Eyûb Paşayî bado şî wîlayetê Wanî. Oncîna dîya zanayene ke dewleta Osmanî 1500 quruz meaş dabî ci. Derheqê tarîxê Şemsedînovan de ganî ma qala Huseyîn Axayî bikerîme. Nameyê xo yo bîn Huseyîn Axayê Çokdeve bî. Huseyîn Axa baxusus Xanîya Rewanî de zaf merdimo namdar bî. Kurdê Rewanî esasî binê bandora Huseyîn Axayî de ciwîyayî. Cigêrayoxo rûs Averyanov vano ke nîme yewînê seserra 19înî de Xanîya Rewanî de 8 hezarî keyeyê kurdî eştbî. Labelê na hûmara binîqaş a. Derheqê nufusê Xanîya Rewanî de cigêrayîşê cîyayî zî estê. Înan ra jû xebata cigêrayox û tarîxnas Îvan Şopênî ya. Şopênî a herême de awanîya demografîke ser o xeylê cigêrayîşê ercayî kerdibî. Şopên pare keno ke serra 1028 de Xanîya Rewanî de 2964 keyeyê kurdî eştbî. No dem Xanîya Rewanî herra Îranî bî. Rûsyaya Çarî waştêne nî herran bigêra binê serdestîya xo. Seba nî armancê xo waşt bi kurdanê Rewanî têkilîyan viraza. Goreyê melumatîyo ke bi destê Averyanovî yeno dayene, fermandaro rûs Tsîtsîyanovî pê Huseyîn Axayî têkilî viraşte. La Huseyîn Axayî dekewtişê binê serdestîya Rûsya red kerdbî. Çike kurdî hem îqtîdarê Rûsya ra tersayêne hem zî serkewtişê Rûsya ra zêde bawer nêkerdêne. Artêşa Rûsya tayê pêkewtişan de bin kewtbî. Na rewşe tesîrê bira kurdanê Rewanî bîbî. Serranê 1828, 1829an de mabênê Rûsya, Dewleta Osmanî û Îranî de şer qewimîya. Peynîya şerî de peymanî ameyî îmzakerdene. Rûsya bi Îranî ya peymana Turkmençayî îmza kerde. Goreyê na peymane Xanîya Rewanî Rûsya rê mende. Bi nî hawayî kurdê Rewanî û tebî Huseyîn Axa kewtî binê patronajê Rûsya. Seba kurdan rîpela newî abîyayî. Cigêrayox Nîhat Oner nuşeno ke badê ke Rûsya Rewan girewt xo dest, awanîya demografîkî ya Rewanî avurînê. Cayanê ke kurdî ciwîyayêne de armenî û xirîstîyanî ameyî cakerdene. Nî semedî ra Huseyîn Axayî nêrajîbîyayîşê xo mojna. Serra 1828 de muhafizê Tirkîyê Qersî Osman Paşayî rê mektubêk şawit. Seba xo û eşîra xo der û dormeyê Qersî de ca waşt. Cewabo bîyayî girewt û bi tayî keyan şî Qers. Na game ra tepîya eşîra Redkan bî di lete. Leteyê xo dewleta Osmanî de bî û o bîn Rûsya de bî. Huseyîn Axayî basko ke hetê tirkan de bi îdareyê kerdêne, birazayê xo Cafer Axayî baskê Rûsya îdare kerdêne. Ê Huseyîn Axayî yew zî di lazekê xo yê namdarî eştbî. Nameyê înan Qasim Axa û Küçük Şemdîn Axa bî. Serra 1842 de Huseyîn Axa dewa bi nameyê Qers de şî heqîya xo. Na dew nika girêdayîyê Qaxizmanî ya. Labelê Axa na dewe de nêame defin kerdene. O dewa Pifika Şêxa de defin bî. Mezela Axayî serra 1960 de rîyê heyelanî ra zîyan dîbî. Sî û nuşteyê mezele hema warê goristanî de axme bîyayî. Sey peynî tarîxê keyeyê Şemsedînovan xeylê balkêş o. Înan Kafkasya de wayîrê zaf cayê girîngî. Tarîxê nî keyeyî neynika têkilîyanê rûsan û kurdan o. Temaşekerdoxê erjayê, seba sebrê şima zaf sipasdar î. Hêvî kena ke şima qayîl bî. Keremê xo ra kanalê ma yê YouTube rê abone bibê. Xo vîr ra mekerê. Xizir şima de heval bo.